Nah, jadi kebakaran yang terjadi tadi subuh. Dengan Bapak siapa, Pak? Nama saya? Iya. Darmi. Pak Darmi. Pak, ini kebakaran tadi subuh ya, Pak, ya? Nah, itu awal mulanya seperti apa, Pak, kejadiannya, Pak? Ya, dari atas ini ada asap-asap. Asap-asap. Tahu ya, api kalau ada. Tahu ya. Om, kita lagi posisinya di mana itu, Pak? Kita di bawah, buka warung. Di bawah rumah. Iya. Terasa dak ado panas, ado apo, Pak? Idak. Berarti ketahuan langsung kita keluar? Iya. Iya, iya. Ini rumahnya pemiliknya siapa sih, Pak? Di sana, sana. Nungci. Pak Nungci, ya? Iya. Iya. Pemiliknya. Api itu langsung membesar, angin kenceng juga kali, ya? Tidak, tidak angin kenceng, tidak. Cuma khusus. Wah, kalau angin kenceng, ya, habis lu bawang. Iya. Oh, api itu dari atas, di pucuk awalnya, Pak, ya? Iya, sini, nah, sini. Penyebabnya, ya? Ado dengar suara ledakan nggak waktu pertama pas jingok? Jingok, ya? Pas banyak. Iya, jadi kita langsung keluar nyelameti diri, Pak, ya? Langsung bantu ini dak, Pak? Bantu madamke juga dak, Pak? Iyalah. Iya. Iya, ya. Berarti kondisinya pada waktu subuh itu banyak wong ada di dalam rumah, Pak? Lah keluar galo. Lah keluar galo, ya? Iya. Kami wong dua cuma. Heeh. Itu lah keluar galo. Ini, ya. Nah, apa be, Pak, yang habis yang ada di rumah, rumah-rumah ni, Pak? Isi rumah. Oh, isi rumah habis semua. Iya, isi rumah, iya. Warung-warung. Iya. Warung-warung lah. Bawa pakaian, iya, baik. Warung manisan. Oh, kita dengar kito warung manisan, Pak, eh? Pak Darmi punyo enggak, Pak? Iya. Kito punyo warung manisan, Pak, ya? Iya. Jualan sembako-sembako, Pak, ya? Iya, iya. Makan-makanan juga. Oh, iya, iya. Ado ini jugo, Pak. Apo, motor jugo habis? Motor. Itu ada gitu. Ada, ada, Pak, ya? Yang main juga. Banyak yang tinggal di bawah ini, Pak. Iya. Berapa banyak yang tinggal? Berapa keluarga lah? Berapa KK? Dua, tiga. Pucuk tiga. Empat. Berapa KK lah kira-kira? Satu KK. Ada tujuh yang terbakar. Haji gebak. Ada rumah. Itu 12. Empat KK lah, ya. Enam, empat KK, ya. Tujuh. Tujuh KK. Tujuh KK. Tujuh KK. Oh, iya. Nah, Pak, apa harapannya, Pak, kepada pemerintah atas kebakaran yang kita terima, Pak? Kan dari pemerintah tuh lah, apa kita, iya, kalau pacak kita rumah lagi. Iya, bisa dibangun ulang, Pak, ya? Atau bantuannya lah, Pak, ya? Iya. Iya, direnovasi ulang. Iya. Oke, terima kasih, Kak.